क्यों रे, कई कर रियो रे? अरे कई नी, कई नी दायजी, मैं तो उसे ही बैठो तो। अरे कई दन भरी ना मोबाइल में लगे रे, गांव का लोगों ने सबने लसण लगवा ली, दिहाड़क्या ढूंढ ला, तू भी लगवा ले। घर का इतनी सारी लसण कब तक लगाएगा? कई पटेल बा, लसण का दिहाड़क्या करना है तो हूँ गांव में जाके दिहाड़क्या कर लम्मा नी, उनके कई ले परेशान करो, उनके चलान दो नी मोबाइल। थारा दिहाड़क्या से तो उसे ही भला, सोयाबीन का टाइम पे तूने 50000 को नुकसान करा दो नी, वही बहुत है। तो दायजी, मैं जाऊँ, गांव में से कर लाऊँ लसण का दिहाड़क्या। सुन, थोड़ा सुन तो सही। तू असो कर दे, अपनो 2-3 बीघा खेत है, 10-15 मजदूर कर लाजे तो एक दन में लसण लग जाएगी। हाउ दायजी, जाऊँ मैं। ना ना, यो दालदर गंज हो रियो है, के सफा कर दे यार, पर ये फूल में तो खाड़ दे। हाउ पटेल बा। दायजी, 10-12 दिहाड़क्या ने हाँ कर ली, गांव में से काल आ जाएगा अभी। तो काल कितनी बजे तक आ जाएगा ये? उनने तो 10 बजे तक की की थी, पर मैं 9 बजे तक की किया, आ जाएगा अभी काल। अरे तू सुन, काल 9 बजे से पहला खेत पे पहुंच जाजे और दिहाड़क्या होण पे आगे रेके काम करवाजे। अने कदी वी लेट आए तो तू बैठजे मत, लसण तू ही लगावा लग जाजे। हाउ पटेल बा, काल टाइम से पहुंच जामा मैं 9 बजे। यार, रमेश दा का दिहाड़क्या तो आ गया यार, उनकी तो लसण लगबे लग गई। कई मालूम पटेल बा का दिहाड़क्या आया कि नी आया? वो तो खेत पे जाके ही सूझ पड़ेगी अब। अभी मजा आएगा ना। अरे क्यों भैया साहब, पटेल बा का खेत भणी तमे दिहाड़क्या दिख्या कई? नी यार, मैं तो उनका खेत भणी से आ रियो, मुझे तो कोई भी नी दिख्या। चलो हाउ जदे यार, मैं जाके देखूं। इना खेत की 10-15 सरी में लगणी है लसण। अने लो, 9 बजबे वाली यार, दिहाड़क्या का अभी तक पता नी, पटेल बा कसा दिहाड़क्या करके आया यार, अभी तक नी आया। अरे पटेल बा ने असी की थी यार कि दिहाड़क्या नी आया जब तक तू बैठजे मती, तू ही लसण लगावा लग जाजे। तो बैठूं नी यार, कुआ पे से लसण लेऊं, है ना, हूं ही लगावा लग जाऊं। कां की लसण ले जाऊं यार, इमे देखूं। अरे, इमे तो सारो दालदर ही दालदर है। हाँ, या लसण है सही। थक गो रे। अरे बैठूं नी यार, लगावा लग जाऊं। लगा दी दो सरी में लसण। अच्छा। थक गो यार, पर थोड़ी देर बैठ जाऊं। क्यों रे, तू तो बैठो है, दिहाड़क्या आड़क्या नी आया कई? अरे पटेल बा, कसा दिहाड़क्या करके आया यार, अभी तक नी आया वी, 11 बज गई। अरे कई यार, मैं तो ने दिहाड़क्या होण का मारे परेशान है यार, पैसा में तो मुंडो फाड़ेगा। अने अभी 11 बज गया, अभी तक नी आया वी। अने तू कई कर रियो, बैठो बैठो तू ही लगा दे थोड़ी बहुत। अरे पटेल बा, मैं जद को बैठ्यो नी है, 9 बजे को आयो है, जद से लसण लगा रियो, दो सरी लसण लगा दी है। अरे वाह यार, तूने एकला ने दो सरी लगा दी रे। अने क्यों रे, छीदी ईदी तो नी लगाई तूने? अरे पटेल बा, तम तो आके देख लो, सही साट लसण लगाई है मैंने। अरे वाह यार, इनी बार करियो तूने एक नंबर काम, फिर भी देखनी तो पड़ेगी कि छीदी ईदी तो नी लगाई तूने। क्यों रे, या असी लसण लगाई तूने? हाँ, दो ही सरी में असी लसण लगाई मैंने। अरे ओला, अब तू तो।